Ñanderu ñanemboapyka ko yvypy. Juruakuéry oenoivy América ia rupi jaiko aguã. Pero ñande jaikoa'i vema. Ñande jurua ovaẽ mbove, ñande nañanemboriaúi. Jareko heta mba'e, ndoatái ñandevype jurua ou mbove. Jurua ou rire katu oñepyrũma. Ndajaiko porãvéima. Heta oĩ va'ekue ñandevype ka'aguyre. Ndoatái ñandevype ja'u va'erã'i, yva'a, mba'e rei rei, cho'o'i aramingua, pira aramingua ndoatái va'ekue ñandevype, angỹ katu aramive'ỹma. Juruakuéry oumavy, ñande jaiko aguã'i Ñanderu omoĩ va'ekue, ha'ekuéry tema oipe'apa ñandegui. Ñande mba'e'ỹ ramo rive ñandererekose va'e ramo. Juruakuéry ouague ojapo 500 año ñandereko vaikuepaague, ñandereja peteĩ mboriau'i rami ñanderejaague. Angỹ peve ha'e rami oo oiny. Teĩ aema ndajapái, jaikove'i poteri. Ñanderu Ñamandu remopu'ãma ramo, ropu'ã ore roporai'i, rojerojy'i, roiko aguã'i, orera'y kuéry ikuái porã'i aguã, roikoa'i rupi roiko porã'i aguã, rojeeka'i ka'aguyre, roiko porã'i aguãre, rojeroviaa rupi roporai'i, rojerojy'i. Ñanderu aema ko yvypy chemboapyka imbouvy ramo. Opyguarã'i rami aema rire, ha'ekue arojapychaka añete rupi. Che aikuaa mba'e mba'emapa ojepacha ñanderepe, mba'e mba'evepa ojepachata. Oikota che aikuaa Ñanderugui, Ñanderu aema chepy'a recha, chepy'a rupi omoesakã ramo aikuaa che ha'eramingua. Che ajerure añetegua che mbarete ame'ẽ aguã kyringuepe, jurua rováire omba'apo ko'apy añeteguare ipu'aka jogueravy aguãre che ajerure ame'ẽ fuerza Ñanderu, ñande ñe'ẽ kuéry toipytyvõ ñandevype. Katu ha'eraminguarã'ỹ aema. Ñanderure ñaroma'endu'avy aema ko va'e ñañea'ãmba etevy ñamopu'ã'i imoiny Ñanderu rembiecharã'i. Ha'e va'e, ha'e va'ere ñande ñañangareko jevy jevy'rã, ko va'e ndajaeja rivéi'rã ñande jaikovy. Ñanderu oecha aguã'i aema ñamopu'ã'i rire, ha'ekue'ikue ndajaroecharái'rã ñande. Ñanderu rembiecharã jevy jevy pyarevere, ka'arure ha'e rami. Péicha ñandema ko va'e mba'éichapa jareko aguã rami Ñanderu voi oa'anga, oechauka ñandevype raka'e va'ekue'i aema jarojapo. Ko va'e jarojaporã jajaya yvyra ñamboyta, ñamboyta jaikovy voi. Ñembojaru rupive'ỹ ma ñamboyta, jaru takua, jaru yvyra yvyra'i jajaya, jajokua ikorarã'i, yvy jareko ñamo'ũ ja'ea rami ñandekuéry ñembojerovia añete rupi. Ñanderu ñanepytyvõ'i ramo avi opy'i ramingua voi ñamopu'ã. Yvyra ndajajaya rivéi, takua ndajajaya rivéi, yvy ndajajavyky rivéi. Ñanderu oma'ẽa rupi yvy voi jajavyky porã'i, ha'e rami takua ramingua jajaya porã'i, yvyra kuéry. Che peteĩ mburuvicha apy mboro'yve'i ramo aĩ va'e che rekoapy, Tekoa Arandu. Che ramói, ko ára aju apy nderekoa'ipy, mba'e'ỹre rive'i aju. Apena eterei aguã'ỹ'i aju, che ramói. Nda'evéima ramo aiporu'i aguã'i nde yy apy ita ita'i rereko va'e, aipota rema'ẽ rive'i, che ramói. Ajevy porã'i jo'y aguã'i rã. Mba'e'ỹre rive'i ko aju. Aevete. Ore ko péicha rojapo rovaẽvy, roikoaty ra'ỹ rupi rovaẽvy, roiporuporu'i aguã yakã rupi mba'e, mba'emo'i ramo rojapota ramo yakã rupi, rojaúta ramo, sino roguenoẽta ramo piky'i, pira'i aramingua. Primero rojapo va'e ndorerecharái porque ha'ekuéry oguereko avi iñe'ẽ kuéry, oñangarekoa oguereko avi itaja kuéry, oikuaa avi itaja kuéry, yakã ija va'e avei, pira'i kuéry ija va'e avei ramo ore ndorerecharái rojerure aguã. Ha aramingua rupi orekuéry rovaẽma roiporuporu'íta mba'e, ndorerecharái rojerure aguã, pono ha'ekuéry opena orere. Arami'ỹ ramo, aramiaguegui opena, orerecharái ramo, alguno va'epe, a veces rojagarra avi alguna cosa, ramo rojerure. Che aecha'arã péicha chembo'e, che Ñanderukuéry voi ko chemboapykámo oiméne ha'e rami ae chevýpe omombe'u raka'e che renoi ag̃ua ha'e rami. Pono ajea'i ha'e rami amboae'i re ju. Ha'e rami oiméne Ñanderukuéry voi chemboetéramo, ha'e rami che rera'i gui pavẽ che retarã'ikuéry mbya ha'e rami ikuai va'e, ra'y va'e ha'e rami avei. Oiméne iporã reímaramo ha'e. Mbya orekuéry. Guaraniete va'e ore mbya. Mbya orekuéry. Pende katu ore roenoi jurua. Pero ag̃ỹgui ramo ya juruaete vai ko ñane retãme, ñane retã yvýpe ramo juruaete vai ndapeikovéima. Lo mismo heta peteĩ ore te'ýirami, mbyárami, mba'éma pende. Tataendy Ñanderu oguereko. Ha'e katu ya añeteápe ya ñande jajerovyukache'ỹrã, tataendy añeteguápe jajerovyukache'ỹramo, tataendy omba'apo ñande retére. Tete'i re omba'apo. Tete reko achy'i, ja'ea rami, ñande nda'eveiete'i va'e ñande jarojapychaka Ñanderúpe. Tataendy rovapýpe jarovyuka'iágui ha'eve ju ag̃ua, ha'e va'éma tataendy ha'eve. Ñande ñaenoi, Ñanderu voi ja'ea rami ñaenoi. Jajeupityuka'i. Ñande jajeupityuka'i. Tatachina katu ñande, ja'ea rami, ñande jaiko porã'i re ñanembojerojy va'e. Ñande ariveve'ỹma ramónteko jajerojy. Ha'ekuéry ñanembojerojýramo mante jajerojy. Tatachina ñande rupity jerojy. Mba'e jaupity porã ko ñande py'a omonguepa jarã. Ha'e rami ñande rereko. Peteĩ katu hachyete'i va'e katu, ha'e va'egui rive ju okuerátaramo okueráma, ha'e aniete katu ya tataendy raku rovýramo ha'eve. Tatachina ja'e ko ñande, a veces ko amongue ara pyau og̃uaẽre péicha pytũri, kuaray ndojepytũri, tatachina oĩ, pero ja'e va'e amboae, Ñanderu remimoingo avi ri teĩ jepe ñande ha'e va'eguive'ỹma tatachina ja'e ñande, péicha, tatachina. Mba'e ko petỹguáre omanda va'e japitávo pe tatachina ja'e, ha'ekuéry oguereko'i. Tatachina ñande jaiporu va'e oĩ petỹ, oĩ py, oĩ amboae. Tatachina re omba'apo va'e ae katu, ag̃ỹ ko ñande pavẽ omba'apo va'ekuéry joorami'ỹ oguereko trabajo, ko'a rami katu Ñanderukuéry voi. Kuñangue oiporu'i ag̃ua, ha'e va'e rembiporu'i aema, ojeupe oiporúramo, ñande jaiporúramo lo mismo peteĩrami ovare, porque mokõive ete ñande ñambojerovia va'erã meme, kuñangue remimby pu, upe ñande avakue'i remimby pu avei ñambojerovia va'erã joorami gua rive. Joorami'ỹ re. Ha'e katu hera'i oĩ aema, hera oĩ aema mimby pu, kuñangue remimby púpe oĩ hera'i. Mba'e ko mimby pu oipy ñande apy ae jajapo va'ekue'ỹ ja'e, Ñanderu voi mba'érami ojapo ñandévy, kuñanguépe, avakue'ípe. Ha'e ramigui Ñanderu ápy oiko guyra'i oñe'ẽ opaichagua rei. Uru, avia'i. Guyra'i ha'e ramigua Ñanderu ápy oiko, oñe'ẽ'i rive ápy ñambopu ñande. Ñande jaiporu'i va'e aema, kuñangue'i rembiporu, sagrado ja'ea rami, ha'e va'e aema katu ya takuapu jajapo takua tuichágui, ani tuicha. Oĩ, jajou rire jaiporavo, takua porã'i aema jajapo, jaiporavo takua ipererĩ rerĩve'i va'egui jajapo, ha'e rami ramo ae ipu ñande. Mbaraka ko cinco'i aéntema ñanemba'ete va'e ichã. Mba'e ko Ñamandu ha'e peteĩ oĩ. Ha'e gua'y kuéry omanda ja'ea va'e katu oguereko irundy. Gua'y omanda ja'ea va'e ijaramingua irundy oguereko. Ha'e reve katu cinco oĩ. Ha'e rami ramo rima cinco ñamochã. Ore, ñande ko nda'éi ñande rive ñaaprende, ñande rive cualquier cosa gui ñapensa vy rive jajapo e'ỹ, ha'e ramingua jareko. Mba'e ko Ñanderu rae ma py ha'e rami ñanemba'epurã'i oenduka, omombe'u, ñande ko ñaendu. Mborai'i mi ña oñeendu va'ekue, ojapychaka'i py oñeendu va'ekue meme mborai'i opia'i. Ha'e rami py, cualquier mborai'i ha'e rami. Ñanderu omombe'u ramo py. Pero ñanemba'epurã'i Ñanderu gui mante jaikuaa ta. Ha'e'ỹ ramo mamo gui jaju ta jaikuaa ñande? Chee ma ha'e ramingua ajou aỹ, ñande ñaneñembo'e ete'i py, ñañembo'ea rupi japorai'i va'e. Nda'evei ma ramo ja aỹ ja ñanderovypa ma pe jurua kuéry. Oenduse ma, oikuaase ma ramo. Ñande reko riju ñañomi rei rekove aguã nda'evei ramo ma py chee peicha ajapo. Ja ñanderupitypa ma jurua, ja oikuaase ma py mba'eicha ñañembo'e pa, terã pa anyi rei jepe, ko ja oikuaase ma. Ha'e rami nda jaechauka ete na ñande, Ñanderu jaikuaa, ñañembo'e rami py ñande reko. Ko apy peicha kuruchu'i oĩ. Ñande, jurua pa mba'eicha po oenoi ina, ha'e va'e jaikuaa e'ỹ py ñande peicha ñamoĩ kuruchu. Ha'e yma katu hasta aỹ peve, yma ñaneramoĩ kuéry oikuaapa ma voi raka'e. Yvytu porã je irundy'i oiko. Yvytu porã irundy'i oiko. Ha'e gui opaichagua rei yvytu oiko va'e katu ja amboae rive ma, pono ha'e ramingua ñanderovy, irundy yvytu oĩa rami ae ma py ko va'e. Peicha joacha'i. Upe va'e ko ha'e ramingua rei nda'evei avi apy. Porque japorase ramo, jurua oikuaa Ñanderu, ñande jaikuaa Ñanderu. Pero ñande jaikuaa'i ramo teĩ ko joa rupi e'ỹ ma rami ñañembo'e. Ha'e rami mokoĩve'i rei ñambojerovia teĩ, ha'e kuéry ombojeroviase va'e ñande reko tove tombojerovia. Oiporuse va'e tove toiporu. Avy'ai chee, chee ndavy'ai ra'e ñe'ẽkue py chee karamboae. Cheramoĩ kuéry jaechauka ñemongarai, chee peicha ñemongarai, peicha chemboery aguã ja'ea rami. Aguapy ramo karai kuéry pe cheñe'ẽ voi noñemombe'ui. Ndavy'ai chee. Ha'e rire ha'e ramo, ha'e rami aiko, tuichave'i vy ma, kedu iñori rive na ko cheramymino'i ina. Ha'e rami ina chee ndajeroviai chevy pe va'ekue vy pe chee. Ha'e rire chee cheguaimi ete, aikuaa ete'i ma jave ma pe chemboery. Ha'e rire chemboery ete'i vy ma chemboery katu ja. Ha'e ramo ma avy'a rei ma py, cherery ete'i ma py areko aỹ. Ha'e va'e katu cherery, chee avy'a vai, arovy'a vai cherery. Ha'e gui ta ani. Aikove na ta cheguaimi'i, aikovy cheremiarirõ'i kuéry mbyte rupi, hasta ndaguatavei peve aiko na, ha'e ate avi areko. Avy'a rei ma py chee. Chee cherery Karai. Y mi documento py katu como era Luis Martínez. Chee cherery mbya py Vera Chunu. En documento, Marcelo Acosta. Chee ko mbya py cherery Jachuka, Jachuka Mirĩ. Jurua py katu Lorenza Olivera. Mbya kuéry py cherery Karai Mirĩ. Jurua kuéry py cherery Cirilo Fernández. Chee cherery, arekoa'i cherery Vera Mirĩ. Ha jurua py katu Rodolfo Chamorro. Chee cherery Karai Tataendy. En documento Emiliano Benítez. Kuaray Guyra es mi nombre así verdadera. Y mi nombre en mi documento es Nicanor Benítez. Jachuka Rete Jera'i ma che. Ha che rery jurua py ja'ea ramingua mananda upe Germina. Ore ndoroguerekoi rombopara va'ekue, oroikuaa va'e ko ayvu año'i ma oroguereko. Ñanderu py, Ñanderu oiko e'ỹ mbove ñande ndajaikoi. Ñanderu mae py oiko, ha'e ma ojera ypy'i va'ekue, Ñamandu Ru Ete ja'ea, ñande tenonde. Ñanderu Ñamandu Ru Ete tenonde. Ha'e va'e ma ñande jaikuaa ramo, jaikuaa va'erã mba'eicha pa oikoa ndajaikuaai. Ndapeikuaavei ma agỹ gui, ndajaikuaavei ma. Yma ramo ko omombe'u mbe'u raka'e ñane ramoi kuery ramo jaikuaapa raka'e, teĩ agỹ gui nañaenduvei ma py'ỹi ramo. Yma guare guare imandu'a va'erã nañaenduvei. Ipopyte ha'e va'e kuaray meme, kova'e kuaray meme, kova'e, kova'e hechakãmba, ja'e porãche va'erã, Ñanderu hechakãmba rei va'erã. Ha'e vy opu'ã ypy'i ma vy ae ojapychaka ojeupe mba'eicha pa oikota. Ha'e ae'i ndoikochei ju vy ae. Ha'e vy ma gua'y ru eterã, gua'y chy eterã ha'e opopyte gui ma oikuaa ombojera'i aguã. Ha'e py ombojera ypy'i. Ombojera ypy'i vy Karai Ru Ete ombojera. Ha'e gui ombojera ju vy Jakaira Ru Ete ju. Ha'e gui ma Tupã Ru Ete. Jakaira, Tupã Ru Ete ombojera. Ha'e va'e ma Ñanderu ombojera, ojea ramingua meme. Ijayvu, Ñanderu ayvu ombojoja. Ha'e kuery oñe'ẽrã ma oguereko. Gua'y ru eterã, gua'y chy eterã oguereko. Ha'e vy mae py ko yvy py oyvy ruparã re ma ojapychaka. Oyvy ruparã re ojapychaka ma vy ha'e ojou ju ma mba'eicha pa yvy rupa, yvy oñono aguã koropi. Yvy rupa oñono aguã oikuaa ma vy ma ha'e guetã gui voi py ogueru yvy. Peicha opo'i py omboapu'a'i heru. Ou Ñanderu Tenondegua, ou pindovy ja'ea ramingua omopu'ã. Omopu'ã peicha. Omopu'ã vy ma ha'e va'e re ma peicha yvy'i ogueru va'ekue ombojere'i peicha. Ha'e va'e gui ma Ñanderu opyrõ pyrõ'i yvy. Peicha opyrõ pyrõ'i vy ombotuicha ra yvy. Agỹ yvy py angua javive rami ma ombotuicha. Ha'e vy mae py yvy oñono, ja'e porãche rã agỹ lunes ja'ea ramingua. Ha'e va'e gui py oñepyrũ raka'e. Aro ka'arukue nomba'apovei, ja oka'aru'i, ja oo. Oo juta ma guetã. Ha'e vy Tupã ombou ma, Ñamandu mba'e jare ma gua'y ojokuai vy ramo tero yvy py jurua kuery pe oiko mbo'e. He'i vy ombou ichupe kuery pe, ombou rire jepe alguno ndogueroviai vy, oayvu ra'angaa teĩ ma ombou jurua kuery ayvu. Peicha yvy py ikuai rire jepe guu ete amba oupity ju aguã ja'ea rami, oiko mbo'e aguã ra'anga teĩ ma ou rã jepe ndogueroviapai.